সাহাবি অলে হদ্দে দূর, ইতিরে আঁর বাগত দঅ না, কেশ হান আছে গরি ফেলাই। আরেকজন হদ্দে আঁর বাগত দঅ না, আন্দোলন ছিঁড়ি ফেলাই। আরেকজন হদ্দে আঁর বাগত দঅ না, দূর হটুরে গরিত ফারি চাই। রসুল হদ্দে মারি ন ফেলাইয়ো। মারন নান সমাধান ন। আঁই নবীরে আল্লায় মারিবার লাই ন ফাটা, আঁরে বুঝাইবার লাই ফাটাইয়্যে দে। আঁই বুঝাইয়্যুম দে, মারি ন ফেলাইয়ো। ইতিত্তে তেল উডি গেইয়্যে। মোহাম্মদ, তোঁয়ার দলে আঁরে ন মারের কা? আরে মারন নান সমাধান ন। তোঁয়ারে বুঝাইতাম আইছি। অ কি বুঝাইবা দে? হদ্দে আঁই তোঁয়ারে বুঝাই দি, মউতর মালিক তুঁই ন, ইয়ান তুঁই দেইক্যো। তুঁই বিষ দিয়েরেও মারিত ন ফারো। আল্লায় যদি আঁর মউত ন দে, তোর চৌদ্দ গুষ্টি ফারতি ন। হায়াতর মালিক ইতারা নয়, ইতারা চাদ্দে আঁরে বাঁচাইতো। আল্লায় যদি আঁর মউত দে, ইতারা বাঁচাইত ন ফারিবো। আল্লায় যদি আঁর হায়াত রাকে, তুই মারিত ন ফারিবি। হায়াত মউতর মালিক কে? এইয়ান বুঝাই দি। ইয়ান বুইজ্যোন না? হদ্দে আঁই হিসাব গরি, ইয়ারে বিষ দিয়ি দি। অ কি হিসাব গইজ্যো দে? হদ্দে আঁই জানি দি, তোর দলর নবী অইলি, বিষ হাইয়ারে মরো। ইয়ান আঁই চাইত্যো। আর আল্লার নবী অইলি, গোস্ত তোঁয়ারে হই দিবো। মরা ছঅল, ভুনা ছঅল, হাইয়্যা ছঅল, ইবার গোস্ত দি হতা হোয়াইত ফারে কে? লা তাকুলনি ফাইন্নি মাসমুম। রসুলে হঅর বুইজ্যো ত দি। এহন আঁই আল্লার নবী দিয়ান বুইজ্যো তুঁই। হায়াত মউতর মালিক তোঁয়ারা ন, আল্লাহ দিয়ান বুইজ্যো। হডে, হঅর যঅ, হডে যাইতে, হডে যাইতে। তুঁই ইউন লইয়ারে বেহেশতত যাইবা, আর বিশ্ব নবীর হত্যাকারীর লিস্টিত আঁর নাম্মান দি জাহান্নামত দিবে। আমি যাব না, যাব না, যাব না, যতক্ষণ কলমা ফরাইয়্যে ন। সুবহানাল্লাহ। না, ইসলাম মারামারি দি নাকি আদর্শ দিয়েরে? ইন লম্বা গরি হইবার টাইম নাই। অ ভাই, মাইনষর চুরি ন গরিস, মাইনষর গীবত ন গরিস। আঁই দোষ গজ্জি, আঁই জাহান্নামত যাইয়্যুম, তোর হতি নাই। তুই কিল্লাই গীবত গরিয়েরে জাহান্নামত যঅদ্দে? তুই এত আল্লাহ আল্লাহ গর। আল্লাহ পাক আঁরা বেয়াগ্গুনরে শান্তি চলিবার তৌফিক দান গরো। এত রাতিয়া এত্তা মানুষ, চাই উগ্গুয়া বাঘর বাইচ্চা এক্কানা আত তোলো তো, আল্লায় তোরে তৌফিক দিয়্যে, ইয়ানল্লাই আত তোলো তো। আঁই আগামী 1 বছর وقال النبي عليه الصلاة والسلام: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. দরুদ শরীফ। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. চতুর্ফার্শে এই দেশত যেত্তা মানুষ মারা গেইয়্যে, নারী ফুরুষ, সামাইন্য ইমানও যদি লইয়েরে গেইয়্যে দ, আঁই গোলাম অনারারে লইয়েরে দোয়া গরু, আল্লাহ তারা বেয়াগ্গুনরে বেহেশতর আলা দরজা দান গরো। মানুষ হিসাবে ভুল ত্রুটি তাইলে আল্লাহ দয়া গরি মাফ গরো। তারা যা এবাদত, খেদমত গইজ্যে, আল্লাহর কুদরতি রহমতর হাতে কবুল গরো। যারা বয়স্ক মানুষ অল আঁরা বাঁচি আছি, নারী ফুরুষ, আল্লাহ কুদরতি হসপিটালত্তুন আঁরা চিকিৎসা গরি, আঁরার সুস্থতার সাথে বাকি হায়াতান হাডিবার তৌফিক দান গরো। হাজি রাজা মিয়া রাজা আছিল এই দেশত, নরম অই যার। আর বউত মুরব্বী অল অনারা আছন, আঁই নাম ন জানির, নরম অই যাইত রইক্যো। আল্লাহ পাকে আঁরা বেয়াগ্গুনরে সুস্থতা দান গরি দঅক, আমিন। যেত্তা জোয়ান ফুয়া অল আছো, ডেনাতে বাঁতে হালাল ভাবে রুজি রোজগার গরিবার লাই আল্লায় তৌফিক দান গরে। যেত্তা ছাত্র ছাত্রী এই দেশত আছে, আল্লায় ফাইনাল ফরীক্ষাত ফাশ গরি আইবার তৌফিক দান। এই মাদ্রাসার ছাত্র অক্কলরে বাস্তবে আল্লাহওয়ালা এবং আল্লাহওয়ালার রাহবর অইবার লাই এই ধরনের লেহাফরা গরিবার আল্লায় তৌফিক দান। অনরা উগ্গো দোয়া চাইতে লাইগ্গন না হইত ন পারি। আয় হমি গেইয়ে, খরচ বাড়ি গেইয়ে, আয় ন কুলর, ঘরত গইলতে শরম লাগের, মুখ দেহাইতে শরম লাগের, খরচ বাড়ি গেইয়ে, আয় ন কুলর। এই গজবত্তুন মুক্তি দান গরিত পারে হনে? এইল্লে আয় হমি গেইয়ে, খরচ বাড়ি গেইয়ে, গজব ইবেত্তুন মুক্তি অনরা চঅন না? আঁইও চাই। হাদিসত আছে দোয়া ইবে, পড়ন, আল্লাহুম্মা ইন্না নাউযু বিকা মিন জাহাদিল বালা। ইবার অর্থ অইলদি, আয় আল্লাহ, আঁর আয় হমি গেইয়ে, খরচ বাড়ি গেইয়ে, লজ্জা লাগের, শরম লাগের। এই গজবত্তুন তুঁই আল্লাহ আঁরারে মুক্তি দান গরো। আমিন হঅন। আর উগ্গো গজবত্তুন আঁরা মুক্তি চাইবান না ইয়ান হঅন। ইয়ান অইলদি কুভাগ্য। হাম্মান অইবো অইবো লাগে, ন অয়। ফোয়া পাস গরিবো বুঝিলাম, ফেইল মারি দিইয়ে। চেয়ারম্যানিত পাস গইজ্জুম বুঝিলাম, চেয়ারম্যানি ন অয়। মাইয়া নিবো বুঝিলাম, ন নে। ছেলে বিয়া গরিবো বুঝিলাম, ন গরে। ভিসা আইবো বুঝিলাম, ন অয়। কুভাগ্য। কুভাগ্যর গজবত্তুন মুক্তি দিত পারে কে? কুভাগ্যর গজবত্তুন মুক্তি চঅন না অনরা? তইলে হাদিসর দোয়া ইবা পড়ো। ওয়া দারকিশ শাকা। ইবার মানি অইলদি, ও আল্লাহ, কুভাগ্যর গজবত্তুন আঁরারে মুক্তি দান গরো। ফইল্লারগানর মানি আছিলদি, আয় ন কুলার, খরচ বাড়ি গেইয়ে, এই গজবত্তুন আঁরারে মুক্তি দান গরো। আমিন হঅ। আরেক্কান গজব, ইয়ানত্তুন মুক্তি চাইতে লাইগ্গন না চঅ। আঁই ঘটনাত ন আছিলাম, ন দেখি। মামলা অইয়ে, আঁর নাম্মান গলাই দিইয়ে। এইল্লে মিথ্যা মামলা বউত অর না ন অর, ন মাতর কা? বুঝিলাম দে রায় ভালা ফাইয়ুম, যেহেতু আঁই ঘটনাত ন আছিলাম। অমা, ইতারে টিঁয়া হট্টা খাবাই দি রায় উল্টাই দিইয়ে। এইল্লা হট্টা আছে না নাই? তাঁই দলে বলে কলে ফাইতাম ন, এডে কা হদ্দিয়া গইত্তে। ইতার গেঁড়ি মুচরিত পারে দে, ঘুষ দিয়ইন্না, খইন্না, মিথ্যা মামলা গরইন্না, বেয়াগ্গুনর গেঁড়ি মুচরিত পারে দে উগ্গো আছে না? ইবার নাম কি? মিথ্যা মামলার হষ্ট ফঅনত্তুন মুক্তি চাইতে লাইগ্গন না? অইলে পড়ন, হাদিসত আছে, ওয়া সুইল কাদা। মিথ্যা মামলাত্তুন, মিথ্যা মামলার মিথ্যা রায়ত্তুন আঁরা মুক্তি চাইর, ও আল্লাহ, আঁরারে মুক্তি দান গরো। আমিন হঅ। ওয়া শামাতাতিল আ'দা, ইয়েনত্তুন অনরা মুক্তি চাইবেন না চঅন। হট্টা মানুষ আছে দে, আইয়েরে আঁরে ফাম ফট্টি মারে, বেশি প্রশংসা গরে, চা পানি খায়, লাগে দে এক্কবারে হইলজার টুকরো। আঁর হতা নিয়েরে আরেকজনরে লাগায়, আঁরে বিপদত ফেলায়। এইল্লা হট্টা বাটপার দোস্ত আছে না নাই? এই চিনন বড় দায়। দেখতে খালতো ভাই, আসলে দুশমন। ও আল্লাহ, এইল্লে বাটপার অল আঁই ন চিনির, আঁরে চিনিয়েরে সতর্কতার সাথে চলিবার তৌফিক দান গরো। ইয়ান আরবিত হাদিসত আছে, ওয়া শামাতাতিল আ'দা, পড়ন, ওয়া শামাতাতিল আ'দা। এই রহমাতুল্লিল আলামিন নবী আঁরারে শিখাই দিয়ে দে ইবে দোয়া। আঁরার অতীতর হায়াত যিয়ান গেইয়ে গই, প্রত্যেকর হায়াত কিছু গেইয়ে গই। ইয়ানর তুলনায় সামনর হায়াত্তান সুন্দর অক, উজ্জ্বল অক, বেয়াগ্গুনে চঅর না ন চঅর? আগর হায়াতত্তুন সাম্মরগান উজ্জ্বলতা চঅর না ন চঅর? হায়াতর উজ্জ্বলতা দিত পারে দে হনে? হাদিস শরীফত আছে, اللهم اجعل آخر عمرنا خيره। ও আল্লাহ, আঁর আখিরি উমর যিয়ান আছে বাকি, ইয়ান আঁর জীবনর উজ্জ্বল হায়াত গরি দঅ। আমিন হঅ। আর উগ্গো দোয়া পড়ো। ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا. ইবার মানি অইলদে, ও আল্লাহ, আরশর ছায়া আঁই গোলামর মাথার উঅর ঢাকি দঅ। আমিন হঅ। রহমতর নজর আঁই গোলামর মিক্যা ফিরাই দঅ। আমিন হঅ। এ দুইয়ান থাইলে, আরশর ছায়া মাথাত, রহমতর নজর আঁর মিক্যা, আঁরে দুনিয়ার হনঅ দুশমনে, হনঅ শক্তি কাবু গরিত নঅ ফারিবো। ঠিক নে? আসল শক্তির মালিক কে? আর উগ্যুয়া দোয়া ফরন। سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار فسهل بفضلك يا عزيز. ও আল্লাহ, আঁরার জীবনত যত অসম্ভব আছে, মনে ছাড় গরিবার লাই সাইধ্য অই নঅ কুলর, মওলা, অসম্ভব বেয়াগ্গিন তুঁই আঁর লাই সম্ভব গরি দঅ। আমিন হঅ। আল্লাহ ফারে না নঅ ফারে? আঁই দোষ গইজ্যি, আঁর সাজা অঅর। ইয়ানত তুঁই খুশি নঅ অইয়ো। আঁর লাই সাজা, তোঁয়ার লাই শিক্কা। আঁই দোষ গইজ্যি, আঁর সাজা, তোঁয়ার লাই শিক্কা। তুঁই একই দোষ ইয়ান নঅ গইজ্যো, আবার সাজা তোঁয়ার লাইঅ আইবো। হারন আল্লাহর লাই কেঅ দুশমন নাই। আল্লায় আঁরেঅ বানাইয়ে, সাজা ফার দে ইতারেঅ বানাইয়ে। ইতে দোষ গইজ্যে দে আল্লায় সাজা দের। আঁই বেশি আঁসিয়েরে আঁই দোষ গইল্যে আঁরেঅ সাজা দিবো। ঠিক কি না? সফলতা অর্জন গরন কঠিন। মাস্টার ডিগ্রি ফাস গরন কঠিন। ইয়াত্তুন বড় কঠিন অইলদে সফলতা ইবা রক্কা গরন। সফলতা রক্কা গরন। আঁরা সফলতা ফাই, ইয়ান ভালা জিনিস। তবে রক্কা গরন ফরিবো। আঁরাত্তে মানুষর মন জয় গরা ফরিবো। আঁই আঁর দে ইবা কুটিপতি অইলাম, ইয়ান দেশর উন্নতি নঅ। সর্বসাধারণ বেয়াগ্গুনে ডাইল ভাতে দুয়া ভাত হাইত ফারের, ইয়ানই উন্নতি। ঠিক কি না, ডঁর গরি মাতো না। একজনে দুইজনে কুটিপতি অইয়ে, আরগুন উয়াসে মরিবো না? বন্দা বেয়াগ্গুন আল্লাহ, জমিনর মালিক আল্লাহ। দেশ ইয়ান কেনে শান্তি আইবো দে, সর্বসাধারণ বেয়াগ্গুনর মন জয় গরো। ইতে ধরা হাইয়ে, ইতে সাজা অঅর, এই সুযোগ তুঁই গরিবা, আল্লাহর ধরা বড় শক্ত ধরা। সফলতা অর্জন গইজ্যি, আল্লাহ সফলতা রক্কা গরিবার তৌফিক দান গরো। আমিন। হষ্ট লাগে না? এশারর নামাজ চাইর রাকাত অনারা ফইজ্যোন, নামাজ ইবা অইন্য হনঅ ফয়গাম্বরে নঅ ফায়। ইবা বিশ্বনবীরে স্পেশাল আল্লায় দান গইজ্যে। ঠিক নে? বুখারী শরীফর হাদিস। ফজরর নামাজ ইবা হযরতে আদম আলাইহিস সালামে ফইল্লা ফইজ্যে দে। আদম আলাইহিস সালাম 450 বছর দুনিয়াত কাইন্দে। ও খোদা, গুন্দুমর ফল নঅ হাইবার লাই হইলি, কিল্লাই ভুল গরি হাই ফেলাই। ভুল ইবা গুনাহ নঅ অয়, ভুল গুনাহ নঅ অয়। তবে ভুলর দ্বারায় দুনিয়াবি হতি আছে। মানুষ উগ্যুয়া গাড়ির সাম্মে ফরিয়েরে মরি গিয়ে। ইবা আত্মহত্যার গুনাহ অইতো নঅ, ইচ্ছা গরি নঅ মরে। কেনে বাড়ি হাই মরি গিয়ে। ইবা আত্মহত্যার গুনাহ অইতো নঅ, ভুল অইয়ে দে। তবে হতি তো অই গিয়ে, মারা গিয়ে। এডে আদমরে মানা গইজ্যিল, গুন্দুমর ফল নঅ হাইয়ো। ভুল গরি হাই ফেলাইয়ে, গুনাহ নঅ অয়। তবে ফল ইবা হাইলে হতি যিয়ান অইবো, ইয়ান অই গিয়ে। ফল ইবা হাইয়ে, আল্লাহ ফাকে বেহেস্তত্তুন লামাই দিয়ে। হত্তুন? বেহেস্তত্তুন লামাই দিয়ে। এক দেশত্তুন আরেক দেশত আইয়ের, নতুন হঅর-সোঅর ফিন্দন আছিল, আছে দে ইন লই ফেলাইয়ে। উলঙ্গ অই গিয়ে। লজ্জা লাগের, শরম লাগের। এক দেশত্তুন আরেক দেশত যার, এক ভুলর কারণে। হঅর সঅর যিন আছে বিহস্তর ইন লই ফেলাইয়্যে, উলুঙ্গু কেনে যাইয়্যুম। বিহস্তর ফাতা অক্কল ছিরি ছিরি লাগাইয়্যে। বিহস্তর ফাতা। বিহস্তর ফাতা ইয়ান কি দুর্গন্ধ না খোশবো? ন মাতর কা? বলে, আঁই ন দেখি। আকলে কি হঅ? বিহস্তর ফাতা দুর্গন্ধ অইবো না খোশবো? এই খোশবো ফাতা লাগাইয়েরে লামের। আদমরে আল্লায় লামাই দিয়্যে দে শ্রীলঙ্কার কলম্বোর ফাআরত। বলে, শ্রীলঙ্কার ফাআরত যিয়ানর মাইদ্যে আদমর কদম ফইজ্যে, এহনো কদম ইবা আছে। ফাত্তর গলি রইয়্যে দে, ফাত্তরত থিয়াইয়্যে, ফাত্তর গলি রইয়্যে, ঠেঙর হোঁছ ইবা আছে। সরকারে হেফাজত গরি রাইক্যে, আনা দিয়েরে। কিয়া হঅ দে ইবা রামচন্দ্রজির, কিয়া হঅ দে ইবা গৌতম বুদ্ধ, কোরানে হঅ দে ইবা আদমর কদম। ঠিক নে? ইবারে লামাই দিয়্যে দে শ্রীলঙ্কার কলম্বোর ফাআরত, মা হাওয়ারে লামাই দিয়্যে দে জিদ্দা। দুয়ো দুই দেশত। টেলিফোন নাই, টেলিগ্রাম নাই, চিডি ফত্র নাই, হোন্য হোন দেশত হবর নাই। এহন দুইয়ন জিনিস, আরাইয়্যে দে বিহস্ত তোয়ার, আরাইয়্যে দে বউ তোয়ার জামাইয়ে। বউয়ে জামাই তোয়ার, হবর নাই। জামাই বউয়ে উগ্গুয়ারে উগ্গুয়া তোয়ার, আর আরাই ফেলাইয়্যে দে আরামর বিহস্ত ইয়ান তোয়ার। 450 বছর কাইন্দি গুরা দুনিয়াত দুঁরি দুঁরি, হ বছর? 450 বছর। আদম আলাইহিস সালাম দুঁরি দুঁরি কাঁদেদ্দে। ও আল্লাহ, কি ভুল গইল্লাম? আসলে ভুল ইয়ান নঅইতো। আদম আলাইহিস সালামে আদ্দে মা হাওয়া বেরাইতো আইস্যে দে আসমানর নিচর থাগত। আসমান দেহা যাদ্দে ইয়ানত আইস্যে দে। বিহস্তত্তুন বেরাইতো এনে আইস্যে উঅদ্দি। ইবিলিচ্চে আদমরে সইদা ন গরে দে, ইতারে আল্লায় আগে লামাই দিয়্যেল। ইতার দুক্কে কুঁরে মিডা ন হার। দুনিয়াত কিছু নাই ইতে বাদে। ইতে নিচত্তুন গিয়্যে, নিচর আসমানর নিচদি গিয়্যে, ইতারা উঅরদি আইস্যে। আসমান ইয়ান গাড়ির গেলাসর মতো, সিয়ার কোসর। ইতে ইতারারে দেহের, ইতারা ইবারে দেহের। ইবিলিচ্চে হঅ দে, অ বা আদম, ভালা আছ নি? তো বিহস্তত আছ নি? আছি। হাওয়া দাওয়া রেডি নি? বেগগুন রেডি। হঅ দে আঁই কিল্লা তোঁয়ারে উগ্গুয়া সইদা ন গইল্লাম, আঁর কোয়ালত জাঁডার বারি। আঁরে হানত ধরি লামাই দিয়্যে, আঁর দুক্কে কুঁরে মিডা ন হার। তো তোঁয়ারাল্লাই ফেট ফুরেদ্দে আইস্যি দি। কি চাইলে? বেগগিন হাইতা লাইগ্যো, আরামে আছ, অই গুন্দুমর ফল ইবা, ইবা হঅ না? হঅ দে ইবা উগ্গুয়া মানা। হঅ দে হাঁ। আঁই জানি দে ফল ইবা যদি হাইয়ো দে অয়, তইলে চিরকাল শান্তিত তাইত ফারিবা বিহস্তত। আর যদি ন হঅ দে অয়, লামাই দিবো। লামাই দিলে কি হষ্ট, ইন আঁই সাক্ষী। তো কি চাইলে ইবা হাই ফেলো। আদম আলাইহিস সালামে হঅ দে জারগই গইত্তে আর জাগা ন ফঅদ্দে না? ইবিলিচ্চে তো ফয়গাম্বররে দুকা দিত ন ফারে, এরে আইস্যস দে দুকা দিতে? লাথি হেবার আগে বাইর অ। আদম আলাইহিস সালামে লাথি মারিবো, কোয়াইশ গরিত ন ফারে। গিয়্যে দে মা হাওয়ার হাঁছে। হঅ দে আঁই অনর স্বামীরে হইলাম, আঁই হষ্ট ফাইদ্দে, অনরা আরাম তাইবাল্লাই হইলাম, আঁরে এইল্লা এইল্লা বেবহার গইজ্যে। তে আঁই অনরে হই দির, অনে অইলে বুঝাইয়েরে হইয়েরে, গন্দমর ফল হাইতো হঅ। আরামে চিরকাল তাইত ফারিবা, আর না হষ্ট ফারিবা। হয়দে আল্লায় তো গাছ ইবাত্তুন ফল হাইতো মানা গইজ্যে। অ গাছ ইবা ন হাইয়ো। এই গাছর গাছ আর ন আছে না? অইন্য গাছত্তুন উগ্গুয়া হঅর, ইবার নাম অইলদে ইবিলিচ্চে ফতোয়া। ইবা হন ফতোয়া? অরে আল্লায় গাছ যিবা মানা গইজ্যে, ইবাত্তুন ন হাইয়ো। এই জাতর গাছ আর উগ্গুয়াত্তুন হঅর। তোঁয়ারার লাভরলাই হই। মা হাওয়া যাইয়েরে আদমরে গইজ্যে। হঅদে মুরুব্বি ইবে কি হইয়্যে এক্কেনা হুনো। আদমে হঅদে তুই গেইয়্যস দে না, আবার কিচ্ছা হুনতি? আঁই তো লাথি মাইজ্যুম হইলে। অ গরম কা অইদ্দ, ইবা তো আঁরারলাই হঅ। وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ। ইবিলিচ্চে হতা ইয়ান হইবার সমত হঅদে আল্লাহর কসম, আঁর হনো স্বার্থ নাই, আঁই তোঁয়ারাল্লাই হই। কসম, মিথ্যা কসম, পৃথিবীর বুকে সর্বপ্রথম মিস্টার ইবলিস। ঠিক না? যুক্তি লাগাইয়্যে দে গাছ ইবাত্তুন ন হাইয়ে আর উগ্গুয়াত্তুন। তো বউয়ে বুঝাই সুঝাই দে, এত্তে হইয়্যে, আদম আলাইহিস সালামে হঅদে, তুই হা গই, আঁই হাইতাম ন। অই মা হাওয়া মুখত দিয়্যে। দিয়্যে দে নিয়ত ভালা। যিবাত্তুন মানা গইজ্যে ইবা ন খাইর, আর উগ্গোত্তুন খাইদ্দে। খাইদ্দে আল্লার উল্টা গরিদ্দে ন। ও চিরকাল থাইবার নিয়তে খাইদ্দে। মুখত দিয়্যে মাত্র আল্লাহ হঅদ্দে বাইর অ। قلنا اهبطوا منها جميعا। বাইর অ। বউর হারনে জামাই সঅ বাইর অদ্দে। ঠিক না? এতল্লাই উদা বউ বিয়া গরি গরি এর সুন্দর চাইলে অইতো ন। ইবারে শারীরিকভাবে কন্ট্রোল রাহন ফরিবো। ঠিক না? ইবা হাল্লো টেলিফোন গরে, হাল্লো হন্ডইল্যা হতা হঅর, আর না তোরও তো বেশি ফেলাইবো দে। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো না। আল্লাহ পাকে বেহেস্তত্তুন লামাই দিয়্যে। শ্রীলঙ্কার কলম্বোর ফাআরত আদম লাইম্যে। অই বিয়স্তর ফাতা লাগাইয়েরে লাইম্যে তো, ফাতা ইনর বরকত আইজো রইয়্যে। আইজো ফইয্যন্ত, কিয়ামত ফইয্যন্ত যত খুশবু, যত ঘ্রাণ, যত আতর, যত সেন্ট, বিয়াগ্গিন ভারতবর্ষত্তুন বাইর। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাত। উইবারে জিদ্দাত ফেলাই আইদি, হতা ইন বেশি লম্বা। বাদ দঅ। হযরতে আদম আলাইহিস সালাম 450 বছর হাঁন্দি গোডা দুনিয়া ঢুঁরি, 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 ঢুঁরি। গপ মারিবার মানুষঅ নাই, চা খাইবার চা দোয়ানঅ নাই, ব্যবসা গরিবার লাই হোনো ব্যবস্থা নাই। তারা দুইজন বাজার কেনে, আবার তারা দেহো কেন কষ্ট। এই 450 বছরর মইধ্যে 40 বার গেইয়্যে দে আল্লার ঘরত তোয়াফ গরিবার লাই। আদম শ্রীলঙ্কাত্তুন হবার গেইয়্যে দে? 40। মইধ্যদি বড় সমুদ্র ফার অইল কেনে? আঁরার লাই কেনে? ইবা ফার অইবো কেনে? এত বড় সমুদ্র, নৌকা নাই, সাম্পান নাই, ইস্টিমার নাই, জাহাজ নাই, ফার অইল কেনে? আঁরার লাই কেনে? আদম আলাইহিস সালাম লাম্বার মইধ্যে 120 হাত। ফাতাইজ্যা অইলদি 14 আত। এন গরি চাইলে তেইক্যা ফরি যাইবো। আদম এদ্দুর লাম্বা। আদম এত বডিওলা অইয়েরে আল্লাহরে মানা ফরে। আর সইত্যার ফোয়া রইত্যা মগফারা ঘর আলিফ বে সবক লই আল্লাহ লাগতো ন হঅর। ইতারার দশা হইলর থাকিবো। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো। আদম আলাইহিস সালাম 40 বার হজ গইত্তো কেনে গেইয়্যে দে? সমুদ্র দিয়েরে গেইয়্যে, যেডে আঁরার লাই আঁটাই ফানি, ইন আদমর আঁডুর নিচে। 120 আত লাম্বা। ঠিক না? 120। 40 নম্বরর হজ গরিবার লাই গেইয়্যে, তোয়াফ গরিবার লাই, রাতিয়ে তোয়াফ গইজ্যে আল্লাহর ঘর। তোয়াফ গরিয়েরে আল্লাহর হাছে হাঁদের, মাওলা, আর হত হাঁদাইবা? ভুল গজ্জি দে এরি, আঁর বউয়ে গইজ্যেল, বউ ইবারে তো মারিবার লাই তোয়াইয়ো ন ফাই, আদর গরিবার লাই তোয়াইয়ো ন ফাই, ইবা হডে হইত ন ফারি। বিয়স্ত আঁরাই, বউ আঁরাই। ও আল্লাহ, দয়া গরিবা নি, আঁর ভুল্লান মাফ গরি দঅ। হারাই দে বিহস্ত দান গরো না। আঁর জীবন সাথী ভুল গইল্যেঅ গইজ্যে দে এরি, আর একবার চাইবার লাই তৌফিক দঅ। রাতিয়ে তোয়াফ গরিয়ে দোয়া গরে। 40 বছর বাদে, 40 নম্বরর তোয়াফর বাদে আল্লায় তওবা কবুল গইজ্যে। আল্লাহ আছে নে নাই? আঁরার হাম অইলদে দোয়া গরন, কবুল কে ন গরে, ন হই আল্লাহ তোঁয়ার গোল ন। তুঁই দোয়া গইজ্যো দে ইয়ান এবাদত, ইয়ান বাদ যাইতো ন। আজি অক, হালি অক, ইয়ানর বদলা ফাইবা। ঠিক নে? আঁরার হাম অইলদে ডাহন। হঅদ্দে আঁই তোঁয়ার দোয়া কবুল গইল্যাম। হারাইয়্যো দে বিয়স্ত তোঁয়ার আবার দান গইল্যাম। আলহামদুলিল্লাহ হঅন না। বিয়স্ত দান গইল্যাম, তওবা কবুল গইল্যাম। ইন গইত্তে গইত্তে ফজর ফাইট্যে। আদমে হইদে, যে আল্লাহ হাঁদাইয়্যে দে 450 বছর, আজিয়া তওবা কবুল অইয়্যে, বিয়স্ত ফাই। এই আল্লায় চাইলে আঁরারে আরো কিছু দিন ন ফারে না, আঁর জীবন সাথী ইবা তো ন ফাইলাম। আল্লায় চাইলে আরো কোটি বছর হাঁদাইত ফাইত্তো। আজিয়া দয়া গরি এদ্দুরত কবুল গইজ্যে দে ইয়ান ভালা। এই ফজর যেঁত্তে ফাইট্যে দুই রহাত নমাজর নিয়ত বাইন্দে আদম আলাইহিস সালাম। হ রহাত? নমাজ অদ্দে গিল্যে দুই রহাত। সালাম ফিরাই ফেলাইয়্যে, আল্লায় ফুছার গরের, অ বা আদম, নমাজ ফইজ্যো দে দুই রহাত, ইন তো আঁই ফরজ ন গরি, ইন তো আঁই বাইধ্য ন গরি। তুঁই ইন ফাইলা হডে? অ খোদা, তুঁই বেগ্গিন ফরজ গরিবা না? তুঁই আঁরে এক্কান আহল ন দিয়ো না? আঁর আহলে ফরজ গইজ্জে দে, আহলে বাইধ্য গইজ্জে দে। হাঁদাইয়্যে দে 450 বছর, আরো কোটি বছর হাঁদাইলে হাঁইনতাম দে, হাম ন অইতো। তুঁই আল্লাহ দেএত্তে নাকি অসাইধ্যরে সাইধ্য গরি ফেলাইয়্যো, তওবা কবুল গরি ফেলাইয়্যো, হারাই দি বেহেস্ত দি ফেলাইয়্যো। আঁই কারো দরবারে শোকর আদায় করবো না, একমাত্র শোকরর মালিক তুঁই আল্লাহ। অয় না? আঁরা তো এক্কেনা বল এক্কেনা জিতিলি বম ফুলই, মাইয়ালা নাচাই, বোতল হাই, যে আদমর ফুয়া আঁরা, ইবা বিজয় লাভ গরনর বাদে কেন গরের ইয়ান চা। আদমে বিজয় লাভ গরনর বাদে, বেহেস্ত ফঅনর বাদে, হয় রাকাত ফইজ্জে দে। আল্লাহ হয়দে, আঁই ফরজ ন গরি, হডে ফাইয়্যি? হয়দে, আঁর অন্তরে ফরজ গইজ্জে দে। আঁই হান টানা হাই দি তোঁয়ার দরবারত, আসামির নান দাঁড়াই দি তোঁয়ার দরবারত, আধা হত দি দি রুকু তোঁয়ার দরবারত, নাকে হত দুয়ো দুয়ো দি দি তোঁয়ার দরবারত, বড়িয়েরে বসি দি তোঁয়ার দরবারত। আমার সর্ব সোজা, সর্ব বাঁকা, বেগ্গিনর মালিক কে? এই নাই পরিচয়। আল্লাহ হয়দে, বা আদম, ফইজ্জো দে তুঁই, আঁই আল্লাহ কবুল গরি দি চাইলো। আঁই কবুল গরিয়েরে আঁর ফিরিজত জমা রাহির। আঁর বিশ্বনবী আইবো মেরাজত। ফরজ গইজ্জুম দে 50, মাফ গরি দিয়ুম দে 45, তাইবো দে ফাঁচ অক্ত। এরে, এই ফজরত দুই রাকাত ইবা তুঁই ফইজ্জো দে, আঁই কবুল গরি দি ফিরিজত জমা রাকি দি। এই দুই রাকাত তালা অবস্থা। সাহাবি অক্কলে হয়দে, হুজুর, ইতিরে আঁর ভাগত দঅন না, কেশ হোয়ান আছে গলি ফেলাই। আরেকজনে হয়দে আঁর ভাগত দঅন না, রান দোনোয়ান ছিঁড়ি ফেলাই। আরেগ্গুয়া হয়দে আঁর ভাগত দঅন না হুজুর, হত টুরা গরিত ফারি চাই। রসুলে হয়দে মারি ন ফেলাইয়্যো। মারননান সমাধান নঅ। আঁই নবীরে আল্লায় মারিবার লাই ন ফাটা। আঁরে বুঝাইবার লাই ফাটাইয়্যে দে। আঁই বুঝাইয়ুম দে, মারি ন ফেলাইয়্যো। ইতিত্তে তেল উডি গিয়ে। মোহাম্মদ, তোঁয়ার দলে আঁরে ন মারের কা? অরে, মারননান সমাধান নঅ, তোঁয়ারে বুঝাইতাম আছি। অ কি বুঝাইবা দে? হয়দে আঁই তোঁয়ারে বুঝাইদ্দি, মওতর মালিক তুঁই নঅ, ইয়ান তুঁই দেইক্কো। তুঁই বিষ দিয়েরেও মারিত ন ফারো। আল্লায় যদি আঁর মওত ন দে, তোর চৈদ্দ গুষ্টিয়ে ফাইত্তি ন। হায়াতর মালিক ইতারা নঅ, ইতারা চাদ্দে আঁরে বাঁচাইতো। আল্লায় যদি আঁর মওত দে, ইতারা বাঁচাইত ন ফারিবো। আল্লায় যদি আঁর হায়াত রাকে, তুই মারিত ন ফারিবি। হায়াত মওতর মালিক কে? ইয়ান বুঝাইদ্দি। ইয়া বুইজ্জোন না? হয়দে আঁই হিসাব গরিয়েরে বিষ দিয়ি দি। অ কি হিসাব গইজ্জোস দে? হয়দে আঁই জানি দি, তুঁই দলর নবী অইলি বিষ হাইয়েরে মরো, ইয়ান আঁই চাই। আর আল্লার নবী অইলি গোস্ত তোঁয়ারে হই দিবো। মরা ছঅল, ভুনা ছঅল, হাইয়া ছঅল, এইবার গোস্ত দি হতা হোয়াইত ফারে কে? لا تأكلني فإني مسموم. রসুলে হঅর বুইজ্জো তো দি। এহন আঁই আল্লার নবী দিয়ান বুইজ্জো তুঁই। হায়াত মওতর মালিক তোঁয়ারা নঅ, আল্লাহ দিয়ান বুইজ্জো। হরে হঅর যঅ। হডে যাইতাম, হডে যাইতাম? তুঁই ইয়ুন লইয়েরে বেহেস্তত যাইবা, আর বিশ্বনবীর হত্যাকারীর লিস্টিত আঁর নাম্মান দি জাহান্নামত দিবা। আমি যাব না, যাব না, যাব না, যতক্ষণ কলমা ফড়াইয়া ন। সুবহানাল্লাহ হঅ না। ইসলাম মারামারি দি নাকি আদর্শ দিয়েরে? ইন লাম্বা গরি হইবার টাইম নাই। অ ভাই, মাইনষর চুরি ন গরিস, মাইনষর গিবত ন গরিস। আঁই দোষ গজ্জি, আঁই জাহান্নামত যাইয়ুম, তোর হতি নাই। তুই কিল্লা গিবত গরিয়েরে জাহান্নামত যাস? তুই এত আল্লাহ আল্লাহ কর। আল্লাহ পাক আঁরা বেক্কুনরে শান্তি চলিবার তৌফিক দান গরো। এত রাতি এক্কা মানুষ চাই, উগ্গুয়া বাঘর বাইচ্চা এক্কানা আত তোলো তো, আল্লায় তোরে তৌফিক দিয়ে, ইয়ানলাই আত তোলো তো, আঁই আগামী 1 বছরত এই